Kardom pajirlo. Pini dak Rongmongve Block pen kanong si dak botma rat aphan botma achili ron ponlo. Lasi laso keron pon along dak penang an rat lapen leader atum si tonglo, lapen nelitum pini ron pon longlo. Lasi labangso pini botma keron pon ke jasemet pet itum Duarbagori local MAC, mate Karbi Anglong Autonomous Council EM sir Richard Tokbi, alangli kachepiduk pen ajoksi pini nelitum ajat angdeng setame alu apor, sok achili apor setame nelitum ron pon long, laso pini setame botma nelitum pini labangso achili nelitum rat aphan cheron pon longlo. Lasi alangphan ta chorolo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir, kaiketa 26 homosti aphan chematha pon, kanghon pon pen ajoksi, pini labangso CEM sir 26-ta homosti along kanghon pon longsi nelitum Duarbagori tame pini labangso nelitum ahormu tame nelitum long ponlo, pini botma nelitum cheron pon longlo. Lasi alangtum aphan tame nelitum choro parpik.